Daa ŋanlee. I be nan Yiisa, tumin nba wanta na. Piisin be nandamm paak, kimaan Yennu naan tee i yare. Piisin be komma paak, kimaan bi saa gbooniwa. Piisin be binba mɔ mɔtana, bi saa laawa. Piisin be i paak li-i tee ki niib namii, ki yeeni, ŋaan sukii ki puri ni biit, kimaan Nisaarik Bik na paak. Ŋanne i mɔk parpeenn ki waa ki kpamm man, kimaan i paab nba yab dɔɔ guui yendɔuŋ ni. Ŋaan bi yeejamm poŋ din tun sɔkiniinba na nnae. 16, 17, 19, 20, ma mɔke na. N le ka yaa faa mɔkir nba i na. Li bi ki tur yimm mɔtana mɔkita. I daŋ dii i mɔŋ manta. U ki loon u mɔkit. U yaa wun waate. Li bi ki teen binba laa dinna. I tan sii kpiin ki mɔ. Li sii bi hei, niib kur-ii piak i po fanu. Kimaan bi yeejamm mun din piak faak sɔkiniinba na po nnae. Ŋaan n beer n gbiintteebe. I loon i datai. I tuun ŋamm ki teen a nannteeb. Jiint ŋamm tur mɔtontdamm. I mei ki teen a nannteeb. Li-i tee ki sɔɔ peb a kpianyennue, fan te wun peb kpianleu na ki tont. Ki li-i tee sɔɔ jia lɔɔt gbakituk sa, fan pukinɔ a liatbik. Wunba kur miara, fan tur li yɔɔ. Li tee sɔɔ jii linba tee a yar, fin daa boiɔ a wun jiina ni. Tumin tur leeb faa kpan loon leeb n tun linba tura na. Li tee ki a loon binba loon a na kuukɔɔe, bee want nan bin tura piisini? Toonbiitdamm gbaa sɔɔ mun loon binba loomm. Li tee ki a tuun ŋant teen binba ŋan a na kɔɔ, bee want nan fan gaar piisini? Biitdamm gbaa sɔɔ tuun nna. Bee want nan wun sie-ɔ? Bee want nan wun pak nanɔ? Bonbilankant. Aaii, i loon a datai. Tumin ŋamm turib. Pent turib ki daa daan siari, ki a saa la mɔkint nba yab, kimaan i ji sii tee Yabint Yennu waase. U ŋan tun ninkpabauŋ damm nan tondamm kurawa. I tiin ninbaauk nan i Baa nba mɔk ninbatinu na. Fatelet, Yiisa. Daa bu buut, ki bi mun kan bu a buut. Daa biir sɔɔ, ki sɔɔ mun kan biira ni. Nyikin chab, ki bi mun saa nyik chaba. Tɔkin tit a sɔɔ nu, Yennu. Turin, ki bi mun tan saa turawa. Fi-i bikin siaŋ ki tur, bi bik leŋe ki diinta. Jɔɔnn ki daar u lɔɔ. U bikin ki daarɔ, bi banlee kur saa baa bootuk nie. Bee ki a laat mɔɔnbik nba baa a lɔɔ ninbinn ni, ŋaan ki gbiin dajinn nba baa tiɔŋ ninbinn ni na? I kut u chanbaa. Yennu, tian tiaŋ ki baa. Li-i tee ki n somm nan yada, bunlanne ki n sii daani? Yada somm lanie ku loon min tɔk ni? Mi-i tuun nan Yiisa nba wann na, sonlanne ki li saa fit dak niibi? Bunlanae ki Yiisa loon min tun dinna ki jiin u tumii na po?